RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø tāshìnøng we pèmènvm chv̀ngmaq shvngbe svng pàmvrá. Dèni dø̀ngku lvmàng taq nø vdá mvgàme wa lùng nø pà svng wae wa we kaq vgo taqkèní dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq vdá mvgàme wa lùng svng tiqmaqí nø jàgv̀msùng vdá gǿ mø̀íni, chø̀mshvlá vdá gǿ mø̀íni, modo vdá gǿ nø vdá mvgàm gǿ íe wa su nòe. Iwe paqzí vdè rìí su nò we taq nø wedø í gǿ nø vdá mvgàm gǿ bvttut mø̀í wa nø shø̀ nòe. Chø̀mshvlá yv́ng vl nø modo zúnshì we ínìgø nøt gvzà dvshà we tiq gǿ í kvtkèní nø wegǿ nø mvshv́mhoq tiq gǿ íe wae. Vrá nø angò góng taq shitshv̀n we jejú mvlú nò we í kvtkèní nø chø̀mshvlá taq vl we ínìgø nøt shø̀mlv́m màvl, màyøp màyøp ang yaqrì shvleò we dvshá dvré í we tiq gǿ rvcí íe wae. Iwe vdá mvgàme wa lùng svng kadø cunlv́m wa we taq nøngmaq neí yv́ngshì we pv̀n rì kèní cun nø shǿn màshvla wa lùng svng shǿn ràá mì. Wervt mvyv́ngshì we gúng laq mù svng yv̀ng nø vní dangdang gùn dvtøp dá ngí wa vdá mvgàm gǿ wa nø tǿ shvlae wae. Ang gúng vdùng vl we shánøt dvdvmnøt mvcø̀n shvngbe vnvp nø shvla nø bv̀nlì wá gø ngutnò gǿ v́l byo gǿ nø vdá mvgàm gǿ íe wa nø shǿn ràá mì. Vrá nø bang mvnǿcè v́lsháshì gǿ svng gø vdá mvgàm gǿ wa cun shvlae wae. Wervt gvray kaq ká mì we rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø gvrayò shóngnøt dvrá mòngkà vdùng taq cvzøngshì lú nì kvtkèní nø kagǿ gø vdá mvgàm gǿ í shvla we svng yv́ng lúnshìe. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe svng oqà.